ये लो सेठ जी, पूरे 12,000 है। 2-2 हजार के नोट, और वो भी पूरे 12,000। ये नोट मैं नहीं लूंगा भाई। अरे सेठ जी, ऐसे कैसे नहीं लोगे 2,000 के नोट? 2-2 हजार के नोट बंद थोड़ी हो गए। अभी तो हम इनको सितंबर तक बैंक में जमा करा सकते हैं। रख लो चुपचाप, नहीं तो तुम्हारी दुकान से एलईडी नहीं लूंगा मैं। हो भैया, रख लेता हूँ मैं। कर दो भैया इस भैया की एलईडी पैक। आओ भैया। अरे भाई, खड़ा क्या, थोड़ी मदद ही करवा ले। ले जाऊँ सेठ जी एलईडी? हाँ, ले जा भैया। पर सेठ जी, ये मोबाइल से तो कनेक्ट हो जाएगी नहीं? अरे भाई, तेरे से बोल दिया ना, स्मार्ट टीवी है ये, मोबाइल से कनेक्ट हो जाएगी। हाँ सेठ जी। अरे वाह, आज तो घर वाले भी खुश हो जाएंगे। 12,000 की एलईडी टीवी जो लेके जा रहा हूँ, और उसके साथ घर वालों का एक और काम कर दिया आज मैंने। 2-2 हजार के जो नोट थे ना, वो सेठ जी को टिका दिए। अब तो बैंक में जाने का लफड़ा ही खत्म। अरे दादा, कईं म्हारी नई की नई एलईडी फुड़वाएगो कईं? अभी हाथ में छूट जाती नी तो फूटी जाती। अरे अजय भैया, सॉरी सॉरी यार। नई एलईडी लाया कईं? अब तो टीवी देखने में बहुत मजा आएगा। पर कितना की लाया? अरे भैया, पूरी 12,000 की लायो है या मैं। अच्छा, 12,000 की लाया है? कईं फाइनेंस करो है कईं? अरे, पूरा नगद दे के आयो है 12,000, 1 रुपये भी उधार करके नहीं आयो है। अरे अजय भैया, नगद 12,000 दे के आया, जेके बाद भी ठगा गया। ठगा गया? क्यों रे, मैं काय से ठगा गयो? अरे, या इतनी बड़ी एलईडी तो है नी, तमारे 10,000 में दिवा देतो, पर तम एक बार म्हां से पूछता तो सरी। अरे यार, चल भाई, अब अगली बार जो भी कईं सामान लांगा, थार से पूछ के लांगा यार। अरे वाह अजय भैया, तुम गांव में नई टीवी ले आया? हाँ, ले आयो नई टीवी। आजा तो देख ली सांझे घर आके। अरे सुनो तो, कितना की ले आया तुम या टीवी? अरे यार, वो अरविंद मिल्यो थो, वो तो असी कह रियो थो कि तम 12,000 में ठगा गया। उन्ने म्हारे 10,000 बताया था कि 10,000 ही बताऊं। भैया, 10,000 की लायो यार। 10,000 की? अरे अजय भैया, तुम तो ठगा गया। ठगा गयो? क्यों रे, 10,000 में कैसे ठगा गयो मैं? अरे यार, टीवी म्हा भैया की दुकान पे से मैं 8,000 में दिवातो तुम्हें। था भैया ने कोई के दी भी है इतनी बड़ी टीवी 8,000 में? कल ही दी जगदीश काका 8,000 में भैया ने। हाँ भैया, अगली बार जो भी सामान लांगा, था भैया की दुकान पे से ही लांगा। अरे वाह यार अजय भैया, नई एलईडी! ये मोबाइल से कनेक्ट हो जाए कईं? अरे हाँ भैया, तभी तो लायो एके मैं। या मोबाइल से भी कनेक्ट हो जाए, स्मार्ट टीवी बोले एके। अच्छा, या मोबाइल से भी कनेक्ट हो जाए है। या कितना इंच की है यार? साइज? या, अरे यहाँ लिखो यो, 80 सेंटीमीटर, 32 इंची है या। अच्छा, वैसे कितना की ली आया या? या? अरे यार, वो अरविंद मिल्यो थो, वो असी के तू 12,000 में ठगा गो, अन वो अरुण मिल्यो, वो असी के तू 10,000 में ठगा गो, म्हा भैया 8,000 में दे देता टीवी। अब इनके कितना बताऊँ यार, 8,000 ही बता दूँ। या 8,000 की लायो। 8,000 की? वो भी 32 इंच। अरे दादा, आज ही तू एके 8,000 में बेचने जाएगो नी, तो कोई भी नी लेगो 8,000 में भी। अरे असी कसी बात कर रिया है यार भैया, सेठ जी ने तो एका 12,000 बताया था, वो तो डिस्काउंट डिस्काउंट अने पहचान करके नी 8,000 में लेके आयो मैं। अन तम कह रिया कि 8,000 में नी बिचेगी। हाँ, नी बिचेगी। और यदि तूने आज ही एके 8,000 में कोई के बेच दी, तो मैं थारे है नी 1,000 रुपए दूंगा इनाम, वे भी नगद। अरे भैया, असी कसी बात कर रिया है यार तम? 12,000 की टीवी न तम कह रिया एके 8,000 में कोई नी लेगो। अरे भैया, एके तो चलतो फिरतो हर कोई ले लेगो 8,000 में। अरे हाँ, मैंने की नी कि कोई नी लेगो एके 8,000 में। तू तो यहीं बेच के दिखा दे म्हारे, नी तो बाजार में बेच के दिखा दे। अरे भाई, कईं बेचा खोची की बात चल री? अरे भैया, या नई की नई एलईडी या बेचनी है। 12,000 की लेके आयो है, 8,000 में ले लो तम। कोई बात कर दी, 12,000 की एलसीडी और 8,000 में दे दोगा तम? अरे हाँ भैया, तम तो नगद म्हारे 8,000 रुपया दो, अन ले जाओ या एलईडी टीवी। ठीक है भैया, ये लो तम पूरे 8,000 रुपये। ठीक है भैया, पूरे 8,000 है। देखा, बेच दी ना 8,000 में टीवी और 1 मिनट भी नी लगी। निकालो मेरे इनाम के 1,000 रुपये। बेच दी तूने 8,000 में, ले तेरे 1,000। 8,000 में इसको एलईडी टीवी बेची, 1,000 इसने इनाम के दिए, 9,000। टीवी लाया था मैं 12,000 की। अरे बाप रे, 3,000 का चूना लग गया। अरे मेरी एलईडी!